ܫܝܢܐ ܒܝܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܢ ܓܘ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܫܒܘܥܐ ܡܢ ܢܘܗܕܪܐ. ܐܕܝܘܡ ܗܕܝܪ̈ܐ ܝܘܚ ܠܐܟܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ، ܟܕ ܝܗܘܐ ܚܕ ܪܡܫܐ ܕܦܨܚܘܬܐ ܒܐܢܝ ܝܘܡ̈ܬܐ ܕܥܐܕܐ ܡܢ ܪܒܐ ܓܘܩ̈ܐ ܝܢ ܐܡܪܚ ܐܢܝ ܣܝܥܬܐ ܕܙܡܘܪ̈ܐ ܕܡܫܘܪܟ ܠܗܝ ܡܢ ܦܢܝ̈ܬܐ ܕܝܠܗ ܚܕܪ̈ܘܢܐ ܕܐܠܩܘܫ ܘܦܪܝܫܐܝܬ ܡܢ ܐܠܩܘܫ ܒܓܢܗ. ܦܘܫܘ ܥܡܢ ܕܚܙܚ ܠܕܐܗܐ ܪܡܫܐ. حبك بلي قامن، خل اللي هم أقلاثا، خلي وشتي لي معاي، بغرح تويح لي طالن. ܝܐ ܡܪܝܐ، ܫܒܘܩ ܦܪܣ ܫܠܡܘܟ ܩܐܠܢ ܘܩܐ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܘܡܠܐ ܠܒܘ̈ܬܢ ܡܚܘܒܘܟ. ܦܝܫ ܠܗ ܗܘܝܐ ܚܕ ܪܡܫܐ ܕܦܨܚܐ ܕܣܝ̈ܥܬܐ ܕܡܙܡܪ̈ܢܐ ܓܘ ܦܢܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ. ܐܗܐ ܪܡܫܐ ܚܒܫ ܠܗ ܠܡܡܠܠܐ ܕܟܘܪ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܟܬܘܪ ܓܙܘܐܢ ܝܘܣܦ، ܘܨܠܝܬܐ ܕܨܠܘܬܐ ܟܠܗ ܟܢܫܐ ܕܗܕܝܪ̈ܐ ܗܘܐ ܬܡܐ، ܘܐܡܪܬܐ ܕܥܘܢܝ̈ܬܐ ܡܢ ܫܘܬܦܢ̈ܐ ܕܣܝ̈ܥܬܐ ܕܡܙܡܪ̈ܢܐ ܕܝܗܘܐ ܗܕܝܪ̈ܐ ܬܡܐ ܡܢ ܣܝ̈ܥܬܐ ܕܐܠܩܘܫ ܘܒܛܢܝܐ ܘܐܝܣܦܢܐ ܘܬܠܐܣܩܘܦ. ܟܕ ܟܠܗ ܣܝ̈ܥܬܐ ܙܡܝܪܗ ܒܚܕ ܩܠܐ ܡܗܢܝܢܐ، ܘܒܬܪ ܗܕܟ ܡܘܩܪܒ ܠܗ ܐܦܣܩܘܦܐ ܦܝܠܝܟܣ ܐܠܫܒܝ ܠܡܡܠܠܐ ܓܘ ܐܗܐ ܝܘܡܐ ܒܪܝܟܐ. ܟܕ ܗܕܝܪ̈ܐ ܗܘܐ ܬܡܐ ܡܪܝ ܦܝܠܝܟܣ ܐܦܣܩܘܦܐ ܕܡܪܥܝܬܐ، ܘܡܩܠܣ̈ܐ ܘܡܫܡܫܢ̈ܐ ܘܟܢܫܐ ܡܗܝܡܢܐ، ܘܐܗܐ ܓܘ ܥܘܡܪܐ ܕܡܪܝ ܓܝܘܪܓܝܣ ܒܦܢܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ. ܒܫܡܐ ܕܡܪܝ ܦܝܠܝܟܣ ܐܦܣܩܘܦܐ ܡܕܒܪܢܐ ܕܡܪܥܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ ܘܐܦܣܩܘܦܐ ܕܡܪܥܝܬܐ ܕܙܟܘ، ܘܒܫܡܐ ܕܒܒܘ̈ܬܐ ܟܗܢ̈ܐ ܕܡܪܥܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ، ܒܐܡܪܚ ܠܘܟܘܢ ܟܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ ܐܬܐ ܠܘܟܘܢ ܬܐ ܐܕ ܪܡܫܐ ܒܪܝܟܐ ܕܩܠ̈ܐ ܘܩܝ̈ܢܬܐ ܕܓܘܩ̈ܬܐ ܕܥܕ̈ܬܐ ܕܝܢ ܕܡܪܥܝܬܐ ܕܐܠܩܘܫ. ܕܐܝܟ ܕܟܐܡܪ ܡܪܝ ܐܦܪܝܡ، ܗܘ ܕܡܙܡܪ ܟܡܨܠܐ ܬܪܬܝ ܓܗ̈ܬܐ. ܦܗܡ ܐܚܢܝ ܟܠܢ ܥܡ ܕܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܘܚܬܘ̈ܬܢ ܕܝܠܗ ܒܚܕܡܐ ܒܓܘ ܥܕ̈ܬܐ ܕܝܢ، ܒܐܡܪܚ ܠܘܟܘܢ ܒܫܝܢܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ، ܘܒܕ ܡܫܪܚ ܐܢ ܩܠ̈ܐ ܘܩܝ̈ܢܬܐ ܬܐ ܕܡܥܒܪܝ ܠܢ ܒܚܕ ܓܘ ܕܝܠܗ ܕܚܫܐ ܘܕܦܨܚܐ ܘܕܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. يا إخوتي، ما أعجب حب المخلص المملوء ترفقا، بأي قوة وبأي بوق يلزمنا أن نهتف صارخين ممجدين بركاته علينا، فلا نحمل صورته فحسب، بل ونأخذ منه مثلا ونموذجا للتعييد السماوي. وكما ابتدأ هو هكذا يلزمنا نحن أن نكمل، فلا نرتعب من الآلام، ولا نشتم من يشتمنا، بل نبارك لاعنينا، ونسلم أمورنا في كل شيء لله الذي يقضي بعدل. لأنه كما دعا تلاميذه إلى حجاله السماوي، دعانا الكلمة معهم إلى الوليمة الإلهية غير الفاسدة، متألما من أجلنا هاهنا. أما هناك فإنه يعد الهياكل السماوية لأولئك الذين تهيؤوا، منصتين إلى الدعوة ومشغولين دائما بالهدف، جادين في طلب المكافأة للدعوة العليا، فيوضع الإكليل ويوهب الفرح غير الفاسد لأولئك الذين يأتون إلى الوليمة ويجاهدون ضد من يعوقهم. أيها الإخوة، إذا اقترب العيد، ليتنا نحن الذين تقبلنا الكرم من المخلص ودعينا إلى الوليمة السماوية، نمسك بسعف النخل معلنين حياة النصرة على الخطيئة، فنكون مثل أولئك الذين خرجوا لملاقاة